Ikimeküthü tsülo, O Alhou, o iqemokeu kimiye kini, eno okikime küpüküno shi akeu kiqi lono iqhine nükhaphave tsülo. Iloksa kügha kümtsü xukimtheve tsülo, eno iqhine lono ishikimtheve tsülo. Ino ilikhi ikipimi ithuluvai, iqhine ye pulapu ju izülo anike. Kütami kumono osheu likhi ino axine shivai, eno ozülo aloksa ipichekeu ino shivai. Ike noye ishou kügha thanikeu lo achi ipi shi anike. Iküghape akumo kepi pinikeu noye achi ipike. Niye punuke lono aloksa lo achighi, imshike lono niye axine lo achighi ke. Noye akikhi eno kuchou avhepu shi anike. Tighenguno olokütsü pesü imlo tukhou shika piye tsülo, iqhine peve tsülo, niye mthelu nani. Ikhuve tsülo, niye mürasü nguno metsüghoi venani. Ipelo alokivi eno alokughuno pu sütsa chilupelo, nono ineda qoda eno iheqhita pini venamu niye itaghi alovikthelu nani. Iqhine launo onithi miluvelo, eno iloksa kümtsü isüve tsülo, kikhikighi mlo ilolo lophe tsülo, O Alhou, aktheu eno ophemonikeu ngagha ilolo sütsülo. O launo ihapupo kevilo, oghungu kimthe ilauno suve tsükevilo. O khakulu lokivi akeu itsüchilelo, ipelo oghukulu shini shikhi pelo. Tishanguno ino oyeza pesü axinemi shika piyelu nani, eno panonguno olau khaide ghilu nani. Timi pithivekeu kipimi launo iqha phelulo, O Alhou, nono iqha kulupulo hu, nono iqha phelukeu ino vekipighi asheshu tsünani. O Ampeu, imtsü khukho tsülo, eno ikichei pesü oshexelu nani. Noye aghakishi lunishi chemo kethono, niye tipau pe omlani cheke. Noye lohu piti pesü omlakeu lo aloqhi luchemoi. Alhou no ikhilu tsünikeu kümlaghoye amlo kughuju ke. O Alhou, amlo kughta kughuju shi olau ighikeu noye mithive chemoi. O Alhou, Zion lo akivipu shi tsülo, eno li khupu tsülo. Jerusalem putukhakeu putukithe tsülo. Tishanguno noye kithi kikeu kümlaghosho amlo qinani. Niu piti pesü omlakeu lo amlo qinani. Eno akhachelo amshitsü piti pesü mla nani. Leshele 51.